Hnub no yuav los hais txog zaj dab neeg, kev paub keeb puam ntawm peb Hmoob lub neej, rau tsoom kwv tij neej tsa, cov coj thawj coj noj coj ua, cov txwj laus nyob thoob plaws rau lub qab ntuj uas yog peb Hmoob. Tsis hais sab nyob rau Nyab Laj, txawm nyob rau Suav, los yog nyob rau Amelikas, Fab Kis, lwm ntau ntau lub teb chaws, peb poj yawm coj poj coj noj yawm coj ua, tsuas yog ib txheej hais rau ib txheej, ib tiam hais rau ib tiam. Yog li ntawd kuv tsuas yuav hais thiab paub txog li ntawm niam txiv poj yawm piav. Tej zaum nej tus twg ho paub dua qhov tseeb tshaj plaws los ho yuav muab coj los kho rau ntawm peb lub Hmoob lub neej. Xws li yuav hais los txog tsoom poj niam tsoom nyab uas muaj kev tu siab hais tias peb Hmoob lub neej yog vim mus li cas ua cas cov nyab uas mus yuav txiv, cov ntxhais mus yuav txiv lawm thaum lub neej tsis zoo, rov qab los txog cov thawj neeg cia li tsis pub muab coj los ua dab ua qhua. Muaj tub muaj ki lawm los mus yuav dua ib zaug txiv, rov qab los txog tsis pub ua dab ua qhua, cia li noj tsis qab nyob tsis zoo, muab tawm nraum zoov los yog muab xa rau poj npliag yawg nplas, poj tus caj yawm tus ces. Yuav ua rau peb tsoom Hmoob cov poj niam lub hwv xyeej poob tag nrho. Tsawg tsawg tus muaj hab noj hab haus, muaj vaj tse zoo, lawv yuav muab hais tias yog tus poj niam tawm lub npe hais tias yog nws lub tsev los yog nws lub hoos cav hoos nas no mas tsis muaj na. Tsawg tus kawg nkaus. Tej mab tej sua luag tej yeej muaj ntau. Poj niam ua tau yuav tsum yog poj niam tawm, txiv neej ua tau yog txiv neej tawm. Yog li ntawd, peb Hmoob tsis muaj, ces yuav hais qhia rau tsoom kwv tij sawv daws nrog paub. Vim chij yog li cas peb Hmoob thiaj li tsis muaj? Qhov no tsis muaj no yog thaum ub peb nrog Suav sib ntaus sib tua nyob rau puag Kim Tsawb teb, nyob rau Kim Tsawb teb. Thaum Suav kov tsis yeej, ntau kob rog thiaj li cov Hmoob twb tseem mus txeeb tau ua huab tais vaj ntxwv Suav. Hmoob txawj ntaus riam ntaus phom, Hmoob txawj tua hneev. Yog vim Hmoob tsawg Suav coob, Suav tuaj muab Hmoob tsim txom thiab tua heev, Hmoob thiaj li chim siab siv lub tswv yim muab riam muab phom muab hneev tua. Tej no yog txuj Hmoob. Thaum Suav kov tsis yeej lawm, ua thiab ua, Suav kov tsis yeej, Suav tso dej los nyab, Hmoob thiaj li muaj kev tuag. Suav ua nkoj tseg cia tas, thaum Hmoob ntab lawm Suav tuaj nquam Hmoob, kom Hmoob tuaj mus pab, tiam sis thaum coj mus lawm, coj mus muab tua pov tseg tag xwb. Hmoob mam xeev xwm ces Hmoob tuag lawm coob thiab Hmoob tuag lawm tag. Zoo li no Hmoob thiaj li tsis kam nyob rau tiaj nrag teb tus, tsis kam nyob rau qhov chaw kwj deg kwj ha. Hmoob thiaj li tau ntshai khiav mus nyob puag pem roob xwb, vim yog lawv muab dej nyab, Hmoob thiaj li ua zoo li no lawm. Qhov no thaum Suav ua li cas los tsis yeej, ua li cas los tsis tau, Suav thiaj li muab cov tub txawj, txawj tes taw, txawj laj fab tswv yim, txawj ntaus nrig uas yog cov kawm tau thiab muaj tsab peev xwm heev li tuaj ntxias Hmoob, tuaj ntxias Hmoob kom Hmoob poob mus ua Suav cev qhev, xws li qhia rau tsoom kwv tij neej tsa sawv daws, Hmoob txoj cai uas tej laus los yog me tub me nyuam thaum puv 120 xyoo tua phom, hais tias thaum puv 120 xyoo lawm tua peb phom ua luag kom muaj hwj huaj, rov qab mus rau poj yawm, mus cuag poj cuag yawm thiaj li hais lus muaj kuab ntsim, ntsej muag muaj hwj chim no mas. Qhov no yog lo lus no mas, yog me nyuam neeg tua peb phom, yog nrab neeg tua rau phom, yog hais tias thawj neeg cov laus tua cuaj phom thiaj li muaj hwj huaj. Qhov no yog Suav tso, thaum peb Hmoob tawg ua sab ua sua, Suav tso tshiab tuaj tshuaj dag Hmoob kom Hmoob tua phom, sib ntaus sib tua, ua rau Hmoob tuag me nyuam neeg kom Suav paub, ua rau tuag nrab neeg kom Suav paub, ua rau tuag cov thawj neeg thiab cov laus, cov tsim txiaj lawm kom Suav paub. Qhov no yog Suav ntxias dag xwb. Suav tuag Suav yeej tsis ua li no li. Suav tuag Suav yeej tsis tua phom, lwm haiv neeg tuag luag yeej tsis tua phom, yog peb Hmoob poob cev qhev Suav dag Suav ntxias no. Tsis tas li ntawd, ua rau peb Hmoob muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv heev tshaj plaws los rau ntawm kob rog nrog Suav tawm tsam. Tsis tas li ntawd, kom peb Hmoob nchuav dej siab dej ntsws, muab peb Hmoob faib, kom peb Hmoob lub neej muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv kev txom nyem kawg kiag. Thiaj li Suav hais qhia thaum ib siab ob qig lawm, muab tus nees coj los tso rau ntawm taw rooj peb zaug, tso rau ntawm qab ncej tas peb zaug, tso rau tom hauv plag peb zaug, kom ua rau Txhiaj Meej, ceeb tus Txhiaj Meej kom Txhiaj Meej sawv khiav, nees tuag yuav los txum tsev, los yog kom ncej dab, ncej qhua txav yuav los txum tsev. Qhov no yog yuam kev. Ua li no yuav ua rau yus Txhiaj Meej qaug loj tshaj plaws, ncej dab qaug loj tshaj plaws, xwm kab qaug loj tshaj plaws, tsis muaj qhov sawv tau los li. Qhov no yog Suav ntxias kom Hmoob ua. Zaum no tsis yog Suav ntxias lawm, zoo tshaj plaws peb tsis ua li no lawm. Tej no ua rau kom peb qaug thiab peb lub hwj chim poob tag nrho sawv tsis tau lawm xwb. Qhov no yog ib qho yuam kev loj tshaj plaws lawm na. Tsis tas li ntawd, tseem kom peb Hmoob ua raj dej txheej thaum ub tsis zoo li niam no, txua raj dej no, muab lub hauv paus los ua ncauj raj, muab lub hauv ntsis coj los ua qab raj, kom peb lub neej sawv tsis tau, nchuav xwm yeem mus li xwb. Yog txua thoob thaum ub, txheej laus thaum ub txua thoob los ris dej xwb, mas muab ntsis coj los ua lub qab thoob, muab lub hauv paus coj los ua lub ncauj thoob. Yog leej twg muab ntsis ua ntsis mas yog raj dab raj npog, thoob dab thoob npog, mas muab lub hauv paus coj los ua ntsis ncauj, lub ntsis mas coj los ua qab mas thiaj li yog, thiaj li ua rau peb Hmoob muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv, kom peb lub neej yeej nchuav tas mus li. Niam no kuj tsis muaj thoob lawm, kuj muab kua lua lawm, peb thiaj li dim dhau me me lawm. Peb poj niam Hmoob muaj kev nyuaj siab txog niaj hnub niam no yog vim li cas? Nej mloog kom tseeb na, thaum Suav tso Suav cov tub txawg tub ntse tuaj mus nkag, tuaj mus ntxias dag Hmoob, hais tias muab Suav niam Suav txiv, Suav cov thawj tub rog tua pov tseg lawm, nws chim siab tshaj plaws. Lawv yog cov thawj tub rog cov tub ntag, chim siab tshaj plaws, yuav tsis ua Suav huab tais, me tub me nyuam yuav tsis ua Suav lawm, yuav tuaj nrog Hmoob nyob ua Hmoob kwv tij ua Hmoob tub ki. Qhov no yog quag ib, muab hais los tso tseg li no, mam txuas rau toom tom ntej na. Yuav txuas mus rau toom tom ntej. Thaum Suav cov tub txawg tub ntse tuaj mus txog lawm, lawv txawm tuaj mus ua tub Hmoob qhev, ua liaj ua teb, coj mus ntaus tsov ntaus rog, qhia txuj qhia ci rau Hmoob, txawm coj Hmoob mus tua Suav rau ntau lub zej zos, ntau lub khaib, mas lawv ua li ua tiag tiag. Thaum kawg tub Hmoob tsis ua los lawv ua tus ua ntej, tub Hmoob tsis lis qav lis num los lawv lis qav lis num, ua thiab ua, yuav ua rau cov thawj Hmoob ntseeg lawv zoo heev, qhia txuj qhia ci rau lawv, thaum kawg mus yuav cov thawj Hmoob cov ntxhais los mus ua poj niam. Thaum lawv los kawm tau cov txuj Hmoob thiab paub hais tias Hmoob txuj ci zoo li cas, nyob zoo li cas, chaw zoo li cas, thaum tau tas tas lawm lawv mam li tso neeg ua ntaub ntawv xa rov qab mus rau huab tais Suav, lawv mam li coj tub rog tuaj ntaus Hmoob, thiaj li ua rau Hmoob cov thawj neeg tuag tag nrho, Hmoob thiaj li puas tsuaj. Thaum Hmoob paub li no lawm, ces yog Suav ntxias xwb lauj. Hmoob mas tso cov tub Hmoob mus ua ib yam li Suav. Txoj cai no twb yog Suav ua lawm, Suav paub lawm, yog Hmoob lawm ces noob qes luaj taus daj, tua pov tseg kom tas, tsis pub mus poob rau Suav li. Thaum zoo li no, Hmoob ua li cas los tsis tau li lawm. Hmoob thiaj li, o, yog zoo li no ces Suav yeej tuaj txeeb poj niam txeeb ntxhais, coj mus ua poj ua sev, coj mus ua qhev lawm ces tso cov tub uas muaj tsab peev xwm, cov poj niam uas ua tau ntawd mus ua Suav qhev. Kuj mus ntxeev ib yam nkaus li ntawd tias muab cov txiv tua tuag tas lawm ces chim siab ces khiav los mus nrog Suav nyob tso, los ua Suav qhev, los thiab los yuav Suav tso nrog Suav nyob, los ua lub luag hauj lwm rau Suav los ces Suav yeej nyiam, ua li ua tiag tiag, tiam sis Hmoob ua tsis tau hauj lwm, cov poj niam los ces los ua ib puas kaum tsav zoo rau Suav. Cov thawj tub rog loj ntawm Suav tau yuav lawv mus ua poj niam, lawm txog ob xyoos peb xyoos muaj txog ib tug ob tug me nyuam. Tsis xa xov los qhia cov tom qab li lauj no na. Thiaj li ua rau Hmoob tus thawj chim siab tshaj plaws, thiaj li txiav tu nrho hnub ntawd hais tias cov poj niam no ua tsis tau hauj lwm lauj, tso tshiab mus tshuaj tub mab tub qhe, tub rog thiaj li maj mam nyas nkag mus txog, mus hais rau tus poj niam hais tias, koj tuaj lawm tau ob niaj peb xyoos no lub luag hauj lwm zoo li cas lawm tiag, tau li cas? Ua rau tus poj niam quaj kiag hais tias, txom nyem los cia kuv xwb, ces kuv lub neej txom nyem npaum li no lawm ces cia kuv xwb tso, tsis pom qab yuav ua tau li cas li ces rov qab mus hais rau tus thawj tso, quaj ntsuag los yog kuv, txom nyem los yog kuv, muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv los yog kuv, ces ntawm nej ces kuv tsis pom qab hais li lawm. Ua rau tus thawj neeg chim siab tshaj plaws txiav tu nrho rau tsoom Hmoob hais tias, cov poj niam ua txiv tuag lawm mus yuav dua txiv lawm ces txiav tu nrho na, txawm rov los los yeej muab ua poj npliag yawg nplas, poj tus caj yawm tus ces, yeej tsis pub mus cuag poj cuag yawm, vim ntxub dhau hwv lawm. Lawm poj yawm teb li, cia ua dab tus caj tus ces, tsis ua tsoom Hmoob, ua poj npliag yawg nplas poj tus caj yawm tus ces. Niaj hnub no thiaj li txawm, Hmoob txawm muaj ib pluag siab zoo li no. Thaum tas li no lawm, mam li, yog li ntawd tsis tau ces tso cov ntxhais lauj, tso cov ntxhais. Cov ntawd luag muab qhia txuj qhia ci, qhia kev txawj kev ntse rau tag nrho lawm thiab. Thaum no cov ntxhais kuj mus, mus ob xyoo peb xyoo, peb tsoom Hmoob thaum ub rov qab mus noog, los cov ntxhais kuj hais ib yam nkaus li cov nyab uas cov poj niam uas tus txiv lawv tau muab tua lawm hais tias, xij peem lauj, txom nyem los cia kuv xwb tso, ua tsis tau hauj lwm rau nej ces nej txhob tu siab. Thaum no tus vaj hais thiab tej niam tej txiv tej laus ib txheej hais tias, yog peb Hmoob no cov poj niam no ntshaw txiv qau loj, mus tau Suav, Suav qau loj lawm, tau zoo noj tau zoo hnav tau zoo nyob lawm ces cia li tsis hlub txog me tub me nyuam, tsis hlub txog niam txiv, tsis hlub txog kwv tij neej tsa lawm. Ces yog li no cov poj niam ces los ib yam, cov ntxhais los ib yam, yog hais tias mus yuav dua txiv lawm ces rov qab los ces tsis lees paub lawm, los mus ua yus caj yus ces lawm, ua tsoom Hmoob lawm, cia ua poj npliag yawg nplas poj tus caj yawm tus ces. Mas zaum no kuj tseem muaj ntau ntau leej ntau tus ntau pab ntau pawg los peb Hmoob cov coob yeej tseem coj li no. Tus ntxhais mus yuav txiv lawm, yog tsis hum rov qab los txog ces tsuas yog muaj me tub me nyuam ces tu rau sab nraum zoov, yog thaum noj tsis qab nyob tsis zoo yeej nyob nraum zoov, los yog yeej tsis ua dab ua qhua, muab ua poj npliag yawg nplas poj tus caj yawm tus ces. Lub hauv paus yog tim qhov no qhia rau tsoom neeg sawv daws. Zaum no peb twb tawm ntawm Suav lawm, tawm ntawm Suav los lawm, tsim nyog peb yuav, thaum i yog zoo li no, tiam sis tsim nyog peb yuav pauv li cas, yuav kho li cas kom txhob ua li no lawm. Niaj hnub no cov poj niam cov ntxhais uas muaj kev tu siab tsis yog tsawg, vim lub neej yog thaum ub peb tsis cob tiag tiag tsis txawj tsis ntse, mas thiaj li zoo li no. Suav li lawv cob tau zoo zoo, yog muab lawv txiv tua, muab lawv niam lawv txiv tua, muab lawv txij lawv nkawm tua lawm tseem coj lawv mus ua poj ua sev, tseem yuav mus muaj txog tsawg leej tub tsawg leej ki los xij hnub twg lawv npaj tau, lawv yuav tsum muab lawv tsob neeg ntawd tua kom tas lawv mam muab lawv tus kheej tua. Peb Hmoob xyov vim li cas, cas lub siab mos siab muag los yog ua tsis tau, thiaj li poob mus rau ua rau Suav qhev los yog peb tsis txawj cob, cob peb tej ntxhais lub siab tsis tawv, tsis hlub tsob Hmoob, thiaj li tig taw tuam peb tsob Hmoob uas tuam yus niam yus txiv, tuam yus tus thawj neeg. Niaj hnub no thiaj li muab cov ntxhais cov poj niam cais ua poj npliag yawg nplas poj tus caj yawm tus ces. Mas zaum no cov thawj neeg sawv daws yuav tsum muab coj los xav thiab tsim kho, qhov no yog ib qho. Dhau mus li no lawm yuav hais los txog mus rau ntawm kev noj tsiab peb caug tag nrho puas tsav puas yam. Thaum peb tawg teb tawg chaw, peb Hmoob cov txia los mus ua Suav mus lees Suav cia li mus ua li Suav qhev mus nrog Suav nyob yeej coob tshaj plaws. Thaum zoo li no lawm, lawv yuav rov qab los teev xwm kab los ua dab ua qhua. Suav tsis tso cai zoo ib yam li niaj hnub niam no tej me tub me nyuam uas lawv mus kawm ntaub kawm ntawv kawm kev txawj kev ntse, uas lawv muab vas xaum vas thiv los ua hnub phav. Dhau li ntawd ces yuav tsum tau mus ua lub luag hauj lwm. Thaum peb Hmoob los nyob rau Suav kuj ib yam li ntawd, Suav tsuas hais tias hnub peb caug ces nej yuav ua dab ua qhua ua puas tsav puas yam ces ua kom tas rau hnub ntawd xwb. Ces dhau hnub xiab ib ces rov qab tuaj mus ua liaj ua teb ua hauj lwm li qub. Peb Hmoob txhij li ib xyoos 12 lub hli txog lub 12 hlis tag nrho rau hnub peb caug, peb txhij tau mus tau ib hnub mus sib sab laj, tshav ntuj kub kub, tsis pom qab nkaum txhij li mus txiav ib tug ntoo nplooj tsau tsau coj los rau nram tiaj, mas coj los txhos ua tus ncej ntxheb ncej ntxhoo txhos nkaus rau nram tiaj, sib tham kwv tham tij tham neej tham tsav tham nkauj muam nraug nus peb hnub sib laug niaj. Mas peb Hmoob lub zog txhij li muab ua tsiab peb caug rau hnub hmo niag hli tas. Qhov no yog raug rau lawv npa qhav lawm, peb kuj yuam kev tos peb lub neej tsis sawv. Yog qhov no yuam kev qhov twg? Peb Hmoob cog nplej yog paub lawm hnub hli tas peb tsis ua, yuav tsim vaj tsim tsev tshiab tshiab hnub hli tas yeej tsis ua, yuav ua neeb kho poj kho yawm kho dab kho qhua kho vaj kho tsev hnub niag hli tas los peb yeej tsis ua. Ua tshoob ua kos, ua vaj ua tsev, ua koob ua hmoov ib yam zoo zoo hnub niag hli tas yeej tsis muaj leej twg yuav mus txeeb tsa thiab ua rau hnub ntawd. Tiam sis peb lub npe los yog lub txoj kev ua koob hmoov ua puas tsav puas yam uas zoo tshaj plaws ntawm peb Hmoob li kev cai yog lub tsiab peb caug, yog lub loj tshaj plaws. Tsoom kwv tij neej tsa, loj tshaj plaws. Tiam sis yuav hais rau tsoom kwv tij neej tsa, tiam sis peb Hmoob lub neej no tsis mus tsis los, ho mus ua peb caug, hu plig, txi xwm kab rau hmo niag hli tas, ho yuav mus hu plig tsiaj plig txhu plig qoob plig loo mus rau hmo niag hli tas. Hmo niag hli tas no yam twg los yam tas lawm, yam twg los yam tas lawm, es ho yuav mus hu plig hais tias, ntxeev cov lus tias xyoo laus tas xyoo tshiab tawm tuaj lawm kom plig los. Mas yuav hu plig qoob plig loo plig tsiaj plig txhu plig nyiaj plig kub plig ntxhais plig tub plig liaj plig teb plig nkoj plig tsheb kom los rau lub muag xyoo tshiab. Qhov no yog ntxeev cov lus xwb na kwv tij neej tsa, tsis yog lawm. Yeeb piv yaj thooj piv mab sua pub thawj puab yib los tsuas txog rau nyab laj, suav, thaib, lwj lwm haiv neeg kuj yog neeg ib yam. Hnub hli tas hnub tas ntawd hnub ntawd luag tsuas yog thib vij, thib sub, thib kab dab ntub kauv lej kauv laus thuas ploj thuas mob thuas ntsaj thuas xaiv thuas lus thuas hnoos thuas nqus thuas zawv plab thuas zawv hnyuv, thuas toj thuas taug thuas mob thuas khaus thuas kauv lej kauv laus, sub dej sub tawg sub ntsha kom mus rau lub xyoo laus xwb. Mas tsim nyog tiag tiag, hmo ntawd tsuas yog muab tib tug qaib coj los tua, coj los npws poj npws yawm rau dab vaj dab tsev, tsuas yog tua los npws poj npws yawm noj quas lub niaj xyoo hais tias quas kev lej kev laus, quas toj quas taug, quas mob quas khaus, quas tuag thuas ntuj tshiab thuas ntuj tsaug, quas thuas xyoo tshiab thuas xyoo laus, thuas mob thuas khaus, quas thuas hnoos thuas nqus, thuas zawv plab thuas zawv hnyuv, thuas plaub thuas ntug, thuas xaiv thuas lus, mus rau lub xyoo laus kom ntsej tsis hnov muag tsis pom, 12 tsa vij xyob txhiaj toj taug mob khaus kom mus nrog lub muag xyoo laus. Qhov no yog qhov tsim nyog qua los mus li no. Yog kaj ntug qaib qua lub xyoo tshiab tuaj lawm, dej tshiab tau noj, qav tshiab tau haus, tsoos tsho tshiab tau hnav, mas yeej qaib qua lawm, coj qaib hu txij li 12 sij rov yav lawm tod lawm ces yeej hu plig tau lawm. Thiaj li yuav yog xyoo laus tas lawm, xyoo tshiab tawm tuaj lawm, yuav coj qaib hu coj qe tos, yuav hu plig niam plig txiv, plig tub plig ki, plig tsiaj plig txhu, plig qoob plig loo. Ntawm phaj qaib phaj qe tej laus ib txwm coj nyob rau ntawd, cov ntsiab txhuv no mas yog yuav los ua nqaij ua hno, zaub mov los txhawb tsa, tus plig mus qaug tau ntev ntev lawm tshaib tshaib los tsis tau, kom muab cov txhuv no coj mus ua mov rau nws noj kom nws muaj zog kom nws sawv los. Qe yog tus hu plig, thiab pa xyab yog tus qoov plig, qaib yog tus tsa nyob rau qhov twg lawm los nws paub nws mus txhawb tsa. Qo yog mus hu plig tsiaj plig txhu, qhiav yog hu plig nyiaj plig kub, nyob rau ntawd thiaj li muaj txog qe, muaj txog qo, muaj txog qhiav, nyob rau ntawm lub phaj qaib phaj qe. Mas kev hu plig mas zoo yog tiag tiag yuav tsum yog hu rau lub muag xyoo tshiab. Kuv kuj tau mus thob mus noog tsoom thawj neeg hais tias ua cas hmo niag hli tas ho peb ho mus hu plig rau hmo hli tas. Lawv yeej hais tsis tau, tshawb tsis tau los lawv hais tias yog huas hu xwb no na. Yuav hais kom tau qhov tseeb tseeb hais tsis tau, tsuas tias yog huas hu xwb no mas qhov no yog ib qho yuav qhia los rau peb tsoom me tub me nyuam tsim nyog paub los peb muab coj khaws paub li tej lwm haiv neeg. Yog tus nws ho tsis tsim nyog tsis nyiam, nyiam los hu hmo niag hli tas los tsis ua li cas, poj coj noj yawm coj ua yeej ib txwm hu lawm. Tiam sis kuv tus kheej thiab tej me tub me nyuam cov kuv coj tau, kuv yuav tsum hu hmo hli tas kis hnub tshiab lawm. Txi xwm kab kuj ib yam, hu plig kuj ib yam. Ho tsa txhiaj meej ces yeej yog kaj ntug qaib qua lawm. Qhov no yeej yog hmo ntawd tsaus ntuj ntawd yeej tsis tsa txhiaj meej, yog hnub tshiab tawm tuaj ces peb Hmoob ua yog lawm. Tiam sis tseem tshuav ib feem ntau npaug pom tau hais tias txi xwm kab hmo niag hli tas, tsa txhiaj meej rau hmo niag hli tas, los yog hu plig hmo niag hli tas, yog peb Hmoob raug Suav dag, Suav quab yuam peb yuam kev lawm, peb lub neej thiaj tsis tsheej. Piv li Suav thaum ub yog kws tshuaj, niaj no yog hoo maum, yog kws hlau, niaj no yog hoo cav hoo nas. Lwm lwm haiv neeg kuj yam, peb Hmoob niaj hnub no kws hlau tseem ntaus hlau li qub, kws tshuaj tseem muab tshuaj ntsuab li qub. Peb lub neej yeej tsis nce li vim peb muab hauv paus tuaj saud lawm, tus twg txawj ntse no ces muab ntsis tig taw rov tuam ntuj. Ces peb thiaj li muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv los txog niaj hnub niaj no yeej tsis mus tsis los yam li npau suav tsim. Qhov paub tshaj plaws yog peb cov ua neeb, ua neeb laus kus mus tuag, cov me tub me nyuam rov qab pib lub hauv paus rov qab ua mus laus kus mus tuag xwb. Tsis zoo li luag es ua mus tso ntawd, tus ntawd ces txuas ntawd lawm saud, tus ntawd txuas ntawd lawm saud es kom loj hlob tuaj mus, mas peb thiaj li yuav ua tau. Ho yog peb ua tsis tau li ntawd ces peb thaum twg los zoo li qub xwb, cuaj txheej kaum tiam los zoo li qub xwb, peb thiaj li caum tsis cuag luag. Tseem yog kws tshuaj los cuaj txheej kaum tiam los niag kws tshuaj qub xwb. Niag kws neeb los cuaj txheej kaum tiam tsuas yog tus kws neeb qub xwb, yeej ua tsis tau qhov uas sawv tau tshaj qhov ntawd. Vim lawv hais tias pauv lwm yam ces pauv tau, pauv kev cai dab qhuas ces pauv tsis tau. Qhov no ces qhov yuam kev uas tshooj tsis tau, nrhiav tsis tau qhov tseeb los ua li, ua li qhov qub xwb. Qhov no peb thiaj li caum tsis cuag luag, muab tsis tau ib qho khov. Qhov no yog ib qho yuav qhia los mus rau tsoom kwv tij neej tsa, cov coj noj coj ua, cov paub, leej twg nyiam los ho khaws mloog, ho khaws xav, leej twg ho tsis nyiam los ho txav rau lwm ntu. Kuv tseem yuav muaj kev sib sab laj koom xwm nrog rau cov thawj neeg uas nyiam coj Hmoob txoj cai thiab nyiam hov Hmoob lub zeb hos. Yog peb tsis hov ntshe peb tej me tub me nyuam yuav tsis ntse, peb tsis qhia lawv yuav tsis khaws. Thaum no peb yuav lawv luag kua hnia luag paus. Luag txib ncab ntshe yuav ua ncab, txib nkhaus yuav ua nkhaus. Qhov no yog ib qho hais rau tsoom me tub me nyuam sawv daws, tsoom coj ze ze peb Hmoob lub tsiab peb caug lawm. Peb yuav tsum tau los hu plig, tau los txi xwm kab, tau los laig dab. Dhau qhov no ho yuav hais los mus txog rau ntawm kev laig dab npws poj npws yawm. Peb Hmoob txoj cai niaj hnub niam no tej me tub me nyuam yeej tuav tsis tau lawm na. Tus yuav ua li cas kuj muaj, peb Hmoob txoj cai thaum ub no yog tib txoj cai nkaus xwb. Niaj hnub niam no koj cov ua tsis yog kuv cov, ntawm ib pab kwv tij kuj ib yam li. Lwm tus Hmoob no yeej tib caj ceg Hmoob ntag, tiam sis muaj kev txawv txav. Txawv txav hais tias nej pab ua li no, peb pab ua no, nej cov ho ua li no, peb cov ho ua li no. Qhov no yog peb Hmoob Suav ntxias peb thaum tua phom ntawd lauj. Hais tias tsis txheeb yus, yog kwv tij xws li peb cov Hmoob Yaj, lwm Hmoob Lis, pom Hmoob lwm yam uas muaj cov xya txim tsib txig, lwm cov peb caug txim, peb ntsau no. Tom qab mam li yuav los piav qhia txog hais tias peb Hmoob cov txim ua dab, txoj cai tiag tiag yog 36 txim nkaus. Ntawm 12 txig yog dab, 12 tsav tsiaj, 12 txig yog cov dab, 12 txig yog yus cov poj yawm, mas tag nrho mas 36 txim. Qhov no lwm hnub muaj lub sij hawm yuav los piav qhia. Niaj hnub niam no peb cov Hmoob raug Suav ntxias, peb thiaj li yuam kev hais tias tsis txheeb, lawv ua los phiv lawv dab lawv qhua xwb tsis ua cas. No ces cia li, thiaj li muab faib, peb thiaj li yuam kev, peb thiaj li ua dab tsi los mus tsis raws. Ib pab ib tsob los tseem hais tias koj dab qhuas tsis thooj, kuv dab qhuas tsis thooj, tsis yog tiag tiag, no mas tsis yog lawm. Tub Lauj ces yog tib tsob noob, Tub Lis, Tub Thoj, Tub Yaj, Tub Hawj, Tub Muas yog tib tsob xwb, yeej tsis muaj pes tsawg tsob, dab qhuas yeej tib tug xwb. Tiam sis niam no yog raug luag muab hloov ua rau peb thiaj li coj zoo li no lawm. Xws li kev ua neeb los kuj ib yam nkaus li na. Yuav qhia rau tsoom me tub me nyuam, tsoom cov uas tau mus xyaw mab xyaw suav tiam sis tseem coj kev cai dab qhuas, los yog cov mus ua laj ua kam lawm. Kev teeb neeb, xub xub thawj lub rooj neeb, uas lub rooj teeb neeb, yog tawm ntawm koj lub qhov rooj txuas mus yog ntim dej zaj. Tas ntim dej zaj lawm yog lub tawb muas lom. Lub tawb muas lom no muab pob kws rau, muab nplej rau, cov no tseem cog tuaj. Lub ntim txhuv qe mas yog lub thib peb, no mas yog rau ntsiab txhuv thiab rau lub qe. Qhov no, txoj cai no yog cai thaum ub Yawm Saub, Tooj Nchai Txoov Siv Yis yeej qhia los mus lawm. Mas yeej qhia rau peb tsoom Hmoob sawv daws paub los mus lawm. Mas lub ntim txhuv qe yog ntsiab txhuv, lub tawb muas lom yog pob kws los yog nplej. Qhov no yog qhov tseeb na. Niaj no tej me tub me nyuam tsis paub lawm, lawv tsuas hais tias lub tais ntawm nruab nrab los rau txhuv tag nrho, lub tais ntim txhuv qe los rau txhuv tag nrho. Qhov no yog tsis tau paub lawm thiaj li ua. Yog tiag tiag, lub tais nruab nrab yog lub tais tawb muas lom los yog tawb xyab lwj, lub no yog pob kws los yog nplej. Lub ntim txhuv qe yeej ho muab tsis tau nplej los rau, muab tsis tau pob kws los rau, yuav tsum yog muab txhuv rau. Qhov no yog lub ntim dej zaj yeej tuaj tog txuas. Yog peb kev neeb kuj ib yam, kev npws poj npws yawm laig dab, muaj me nyuam tshiab, yuav tub yuav nyab tshiab, noj mov nplej tshiab, pob kws tshiab, lwj ncuav tshiab, lwj lwm yam thiaj li yus yuav los npws poj npws yawm. No mas lo lus hais tias noj hlob qaij khob, haus yau qaij dia no mas yog noj hlob ces laig dej laig cawv no na. Yog noj yau ces qaij dia no ces yog tua qaib tua tsiaj tua txhuv me me noj xwb no ces tsis haus cawv no ces tsuas yog laig zaub laig mov xwb. Yog noj loj yuav qhib cawv haus lawm ces yuav tsum tau laig cawv rau lawv haus no ces luag tias noj hlob ces qaij khob, haus yau ces qaij dia no ces qaij dia yog noj me xwb no na. Ho yog noj hlob ces yeej yog haus cawv nrog no ces yog luag tias noj hlob ces qaij khob. Ces rau tais mov ces xub xub thawj noj hlob no ces qaij khob no ces xub xub thawj yog ib khob cawv nyob rau ua ntej tshaj plaws, yeej muab txawb rau tom tog txuas. Mas tas mam li yog lub tais nqaij rau, tas mam lub tais mov mas rau puag tom tog tag. Xub xub ces thaum tus rau rau tau li ntawd lawm ces tus los npws poj npws yawm ces xub xub thawj yeej taab tom tog txuas tuaj, taab muab cov cawv los laig ua ntej. Laig cov cawv tas lawm mas laig nqaij laig mov no. Mas qhov no yog qhov tseeb. Tais mov rau tom tog tag, ib yam nkaus teeb neeb ntim txhuv qe no tuaj tog tag, tawb muas lom tuaj nruab nrab, tawb muas lom xa dees theej zaub, ntim txhuv qe xa dees theej mov. Mas qhov no yog qhov tseeb, tsis hais cuab xeem twg li lauj, yog tus Hmoob lawm ces yeej lub hauv paus yog qhov no. Niaj no tej me tub me nyuam, yus niam yus txiv coj ua li cas ces yus hais tias peb cov niag mas yeej ib txwm ua li ntawd, peb tsob no peb pab no yeej ua li no, tiam sis yog tiag tiag nws tsis nco lawm ces nws ua li ntawd ces tej me tub me nyuam pom hais tias ua li ntawd ces lawv hais tias lawv dab qhuas yog li ntawd, tiam sis tsuas yog tib yam xwb. No mas txawm zoo li no kuv txawm pom tau muaj ntau pab pawg neeg thiaj li hais tias muaj me tub me nyuam tshiab na, hu me nyuam plig, ho tsis npws poj npws yawm, tsis laig dab coj los xyeem rau poj yawm hais tias tau tub tau kiv tshiab lawm, tua tsiaj tua txhuv los nqee ntsuj nqee plig, los rhawv kab rau taug rhawv npe rau hu, rhawv kev rau mus, yuav hu poj hu yawm los nrog noj, kom noj cog caj tub haus cog ceg ntxhais, kom caj npab puv tes tsho ncej puab puv ceg ris, kom tsis nrog zaub nrog mov nrog mis, kom hlav caj mus puv vaj, hlav ceg kom mus puv tsev, kom tu tub ces kom pub kom tau noj zog, tu kiv kom tau noj nqi no. Mas tsis hais li cia li hu plig tas ces noj, tiam sis ho muaj kev txawv txav tias thaum tus ntxhais mus yuav txiv qhua tuaj no ces ho txawj hu plig hais tias qua, ho txawj laig dab hais tias yuav qua ntxhais, es thaum muaj twb tsis qua, twb tsis hais cov laus paub li ne, es yog thaum qua mus no ho hais tias qua lawm. No mas qhov no yog peb yuam kev los yog vim li cas? Tsim nyog tiag tiag, txawm yog tub los yuav tau hu plig, txawm yog ntxhais los yuav tau hu plig. Thaum yuav nyab los lawm los yeej yuav ib tug nyab los los yeej yuav tsum tau tua npua hu plig, npwm poj npwm yawm, kom los tsom kab tsom kev hais tias hnub no tau tub tau nyab tshiab, tau nyab tshiab los nce vaj nce tsev lawm yuav hu nws ntsuj duab los puag vaj, ntsuj plig los puag tsev, ntsuj duab ces los puag txheej cuab, ncej dab ncej qhua, kom tu tub, kom nrog luag muaj tub, kom nrog luag muaj nyuam. Hnub no kom los noj tsis tshaib haus tsis nqhis, kom los ua neej nqag nto ntuj ua txij nkawm ib ploog nto ntsis. Hnub no kom nrog luag muaj zoo tub zoo ki, kom muaj tub kom tsim txiaj, muaj ki kom muaj nyiaj, muaj ntxhais kom txawj hais kwv txhiaj, mas luag twb yuav los hu plig tas, luag twb yuav npwm poj npwm yawm kom ruaj kom khov, kom lawv paub. No mas tsim nyog thaum yug los kuj ib yam, thaum qua los ib yam, thaum yuav ib tug tshiab los los kuj ib yam, los yog muab luag me tub me nyuam los ua yus me nyuam los yeej hu plig ib yam. Ho yog poj yawm, niam txiv kwv tij, dab laug viv ncaus tuaj xyuas muaj kev zoo siab los luag kuj tseem yuav muab nyuj los hu plig, muab npua los hu plig. Xws li cov mus rau sab ntxeev ntuj nraum ub pom lwj vas, mus rau qhov deb, yuav mus lawm qhov deb muab nyuj muab tsiaj los hu plig kom cov plig nyob ua ke. Qhov no yog tsis hais tus nraud tus hauv los hu plig los koom ua ke los yeej puav leej yog hu tau. Qhov no yog yuav muab hais rau tej me tub me nyuam. Yog leej twg ho tsis nkag siab, tsis hais cov laus ces cov paub lawm lauj, tiam sis cov hluas hluas, leej twg ho tsis nkag siab, hu xov tooj tuaj noog tau. Tus npawb xov tooj yog 55974846. Tseem yuav muaj kev qhia txog peb Hmoob txoj kev hu plig ntau tsav ntau yam. Tsis tau yog tas li no na, tseem muaj ntau tsav ntau yam xws li hu plig nce cev tshiab, hu plig me tub me nyuam tshiab, hu plig yuav tub yuav nyab tshiab, hu plig muab luag me tub me nyuam los ua yus me tub me nyuam, hu plig kwv tij tuaj xyuas hu plig, neej tsa viv ncaus dab laug tuaj hu plig, luag cuab xeem neeg coj me tub me nyuam tuaj puas cev, muab yus ua niam qhuav txiv qhuav, niam pov txiv puag, niam saib txiv cuag. Cov no puav leej yog Hmoob li kev cai, yuav tau hu plig.